Hi guys, appíng kumpa sudung ngoluk Facebook page sokpé, ngoluk okokom létung okokom léman kangkítok. Kangkítok ngoluké tabadé ta gídubong, aru nemu ta gídubong. Narikol amíngko kangkanpé jarsadung. Lisu amíng sogum gídung, oko okokom létung ka:l lutok. Jabor bo:po badak sémpé, jabor bo:po mam mane okai buglubla dodak. Alé singgi pagli ém ta létung, singgi pagli ngolu dodakbo baru, dodubo. Odokké sé purang anné éké appun punna dung kangkítok, kangkanpé appun pundak sémpé. Oko omba amíngko létung ai gídubo baru desin. Amiké okom léduran kinma ngoluké notké émdak, omba émdak sin baru. Odokké sé muduri amíngko. Okokom létung ka:l lutok guys appíngé. Ngolu katerbo pérok keran ta manna dung émpé bari so gadak pérok keran ta ampin manpé dak ngolu katerbo pérok manjong kabong. Odokké émpé dangbodi lél létung ajjo ajjoko bari sé mitubona. Émpé a:yé dakbo dangbodi sé. Ajjo gédak bojé géma baru. Odokké sémpébona ka:l lutok guys appíngé. Okokom létung okokom léman kangkí ka:l lutok. Jabor kerat sé sémpé tekpu padak, tekpula mobunna lé lo:pak jardak ili kamung kerat sé sémpé tekpu lumona ajjoko. Ngoy émpé ombiar émpé dutai ngamba. Odokké latiyo amíngko appun tondakbo. A:yé dotabo baru odokké sé take oko lél létung. Dui, tini, sari, pas, sari ko pa. Ajjok jarsango sadubo. Odokké alodi ém ta ajjo ala okai amíngko, amlokki amíngko. Odokké sémpé ngoluké si jomal dudak barikha. Ngoluké sé guys é. Ngoluké kapé kapé barikha idun. Appíng jonai lang. Ngoluk video sém like bilang, share bilang, odokké appíng aya bilang. Kumnuk tunum, aya birang urum, ayo po aya rang like bitok.